Moin, moin un goden Dag. Hier is wedder de Plattkanal mit Düt un Dat. Also, so'n lütt beten bün ik aver ok al in WM-Fever. Man kann je noch överhaupt nich veel seggen. Hett je graad eerst anfungen, also sportlich meen ik jetzt. Dat, wat nu aver al faststeiht: Weltmeisterlich is dat Drumherum. Tickets, Hotels, Restaurants, Stadiontransfer, Weltmeisterpries, de du di överhaupt nich vörstellen kannst. 48 Mannschaften, 12 Gruppen in dree Länner. Dat, wat nu al faststeiht: De WM in 4 Johr, also 2030, söss Länner op dree Kontinente: Europa, Afrika, Südamerika. Ik weet nich, wat dat överhaupt noch mit Football to doon hett. Dat M vun Mafia, dat bruukt wi nich. Ut de annern Bookstaven, dor kann man sik FIFA tosamenbasteln. Nu mal ünner uns: Ut Infantino kannst du di ok FIFA tosamenbasteln. Un de Bookstaven, de denn noch övrig sünd, de seht so'n beten ut wie intim. Gianni Infantino un sien best Fründ Trump. Deshalb hett man in de letzten Tiet ok kuum noch wat vun de Mafia höört. De hebbt nämlich al lang opgeven. Best Fründ Don Patron warrt düt Wekenenn nu sogor noch 80. De USA, de warrt 250. Dat schall nu allens groot fiert warrn. Een Spektakel achter dat anner. Boxkampf in Goorn vun Witten Huus, grote Konzerte drumherum, aver de Musikers, de hebbt meist all afseggt. Nu is uns Don Patron beleidigt. Düsse drüttklassigen Musikers, de bruukt sowieso keiner. Nee, he is de wichtigste Keerl op de Welt. He will dat nu allens sülvst maken. He tütt sowieso veel mehr Minschen an as Elvis to siene besten Tiet. Un dat ahn Gitarr. Ik glööv, em fehlt nich bloots 'ne Gitarr. Bi all so wat geiht denn meist ünner, dat de Bahnhoff Stuttgart 21 nu eerst in 5 Johr fertig warrt un egentlich denn je Stuttgart 31 heten müss. To Sicherheit tendeer ik aver to Stuttgart 33. Se hebbt dor 1200 Kilometer Kabel verkehrt verleggt. Mutt nu allens repareert warrn. Un denn kannst du nu för 1 Euro 16 Legosteen köpen. Dat is en echten Snapper. Aver du musst trotzdem 750 Euro utgeven, denn de Sagrada Família, dat is de Kathedraal vun Barcelona, de besteiht ut 12.000 Stenen. Un in Brandenborg, dor weer en 36-jähriger Vadders so duun, hett aver noch Döst hatt un hett sik vun sien 11-jährigen Söhn na Tanksteed kutscheren laten. Un dor hebbt se em denn den Führerschien afnahmen. De harrn em ok noch den Söhn afnehmen schullt. Wat schall ut den bloots warrn? So, nu warrt dat aver Tiet för Helmut. Helmut, büst du al so wiet? Moin. Ja, hallo, hier bün ik wedder, Helmut. Hier, pass mal op. Kurt, mien Fründ, de geiht jo nu ok bald in Rente, will aver as Rentner nu nich bloots to Huus rümsitten. Nee, he will noch mal richtig dörstarten. Ik segg: Kurt, wat hest du di denn dor so vörnahmen? Ja, seggt he, he weer doch nu nülich op so'n Dörpsfest. Bannig wat los. Jede Menge Lüüd, aver, seggt he, keine Klos. Un dor will he nu mit so'n mobilen Dixi-Service sik nu sülvstännig maken. Weil je nu över Sommer ok an jede Eck un Kant irgendwo Veranstalten sünd. Un, seggt he, so'n Dixi passt ganz genau op so'n Pritschenwagen von Ford. Un dor will he sik nu twee von toleggen. Een Dixi in Blau un een Dixi in Rosa. Ik segg: Kurt, dor erkundige di man noch mal. Du bruukst wohrschiens in Moment sogor noch enen in Regenbagenfarven. Un wohrschiens sogor noch enen för körperlich behinnerte Lüüd. Un wenn dat ganz dumm löppt, segg ik, denn musst du bi de körperlich behinnerten Lüüd sogor ok noch de Geschlechter ünnerscheiden. Aver dor gaht wi nu man nich von ut. Dat heet, wi bruukt veer Fohrtüüg. Un wie schüllt de körperlich Behinnerten un de in Rullstohl överhaupt bi di op 'n Pritschenwagen kamen? Ja, ik segg: Hier, pass mal op. Ik heff dor graad 'ne Idee. Ik segg: So'n Dixi för so körperlich behinnerte Lüüd, dat is jo sowieso en beten grötter, passt also gor nich rop op den Pritschenwagen. Dat heet, wi bruukt en Fohrtüüg mit 'ne gröttere Plattform un mit so'n Ladekran. Un denn köönt de, de körperlich behinnert oder de in Rullstohl sünd, gliek ünnen blieven, un denn warrt mit 'n Ladekran dat Dixi eenfach över jem röverstülpt. Ik segg: Ik heff jo keen Autoführerschien mehr, aver den Kran, ik segg, den kunn ik bedenen. Ik segg: En Ladekran bruukt wi jo sowieso. Ik segg: Wie wullt du ansünsten överhaupt de Dixis op diene Pritschenwagens kriegen oder wedder rünner? Ja, seggt he, goot, dat wi dor man noch mal över snackt. Man mutt dat jo ok to Enn denken. Ik segg: Sühst woll? Helmut, besten Dank. Ik wünsch jo veel Erfolg. Sportnarichten, de köönt wi hüüt man beten knapp holen. Över Football, dor hebbt wi jo al snackt. Siet letzten Sünndag weet wi nu aver, dat man nich opgeven dörft. Alexander Zverev, dreemal en Grand-Slam-Final verloren un nu dat veerte wunnen. Allerbest, wi gratuleert. Düütschland hett wedder en Tennis-Champion. Okay, is aver ok en halven Russen. Hier is nu Sluss. Dat weer wedder de Plattkanal mit Düt un Dat. In dree Weken seht wi uns wedder. Ik bün Jürgen Müller.